ये आकाशवाणी रायपुर हे। छत्तीसगढ़ी समाचार बुलेटिन के संग धर्मेंद्र दुबे के जय जोहार। राजधानी रायपुर के संगे संग प्रदेश म आज गोवर्धन पूजा अउ अन्नकूट के तिहार खुशी अउ उछाह के संग मनाए जात हे। आज के दिन गौ माता के पूजा के संगे संग ओमन ला 56 भोग खवाए जाथे। राजधानी रायपुर के प्राचीन जैतूसाव मठ म घलो अन्नकूट अउ गोवर्धन पूजा के कार्यक्रम राखे गिस। प्रदेश के आने जिला मन म घलो अन्नकूट अउ गोवर्धन पूजा के परब मनाए जाए के खबर मिले हे। उहें, आज कतकोन जगह म ढोल नगारा के संग लोगन मन नाचत गावत गौरा गौरी के शोभा यात्रा निकालिन। एती यादव समाज के लोगन मन के पारंपरिक राउत नाचा घलो आज ले शुरू होगे। अब एमन ह आज के दिन ले एक महीना तक घरो घर जाके राउत नाच के प्रदर्शन करही। देवारी तिहार के पांचवा दिन काली भाई दूज के परब मनाए जाही। उहें, प्रदेश म आज गोवर्धन पूजा के तिहार ल गौठान दिवस के रूप म घलो मनाए जात हे। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ह अपन रायपुर स्थित घर म बिहनिया गोवर्धन के पूजा पाठ करके प्रदेश के लोगन मन के खुशहाली के कामना करिन। ए मौका म मुख्यमंत्री ह किहिन कि सरकार ह सुराजी गांव योजना के तहत प्रदेश म करीबन 1800 गौठान बनाए हे। उहें, अवइया साल म एखर ले दोगुना गौठान बनाए के योजना हे। मुख्यमंत्री ह किहिन कि पशुपालन ल अर्थव्यवस्था ले जोड़ के लोगन मन ल रोजगार देवाए अउ जैविक खेती ल बढ़ावा दे बर राज्य सरकार ह सरलग प्रयास करत हे। कार्यक्रम के दौरान प्रदेश ले आए मंडली मन ह पारंपरिक राउत नाचा पेश करिन। ए कार्यक्रम के बाद मुख्यमंत्री ह रायपुर के बोरिया खुर्द स्थित गोकुल नगर म गाय मन के पूजा करके खिचड़ी खवाइन अउ संगे संग 50 लाख रुपया के लागत ले बने गौठान के लोकार्पण करिन। ए मौका म मुख्यमंत्री ह गोकुल नगर गौठान परिसर म गोबर गैस प्लांट लगाए के घोषणा करिन। एती प्रदेश म गौरा गौरी के तिहार घलो आज मनाए गिस। ए मौका म मुख्यमंत्री ह भिलई के जंजगिरी अउ कुम्हारी म जाके इहां के लोगन मन ल तिहार के शुभकामना दीन। संगे संग गौरा गौरी तिहार म अब्बड़ साल ले चलत आत सोंटा मारे के परंपरा ल घलो प्रतीक के रूप म निभाइन। ए मौका म मुख्यमंत्री ह किहिन कि इहां के परंपरा ल सहेज के रखना जरूरी हे, जेकर ले हम जम्मो मनखे मन ल सुख शांति मिलही अउ संगे संग आपस म भाईचारा के भावना घलो बढ़ही। कोंडागांव जिला म पाछू रतिहा फटाका दुकान म आगी लगे ले तीन झिन लोगन के मौत होगे। हमर संवाददाता ले मिले जानबा के मुताबिक, देवारी तिहार के सेती माकड़ी बस स्टैंड के तीर रतिहा तक फटाका दुकान खुले रिहिस। दुकान बंद होए के बाद मालिक अउ कर्मचारी मन दुकान म सुते रिहिन। इही दौरान दुकान म आगी लग गे, जेखर चपेट म आए ले दुकान के मालिक अउ दू झिन कर्मचारी के मौकच म मौत होगे। एती धमतरी जिला के कुरूद ब्लॉक म पाछू रतिहा कपड़ा दुकान म आगी लगे ले करीबन 11 लाख रुपया के जिनिस जल के राख होगे। प्रदेश म पाछू 24 घंटा के दौरान होए अलग-अलग सड़क दुर्घटना म पांच झिन लोगन के मौत होगे हे। उहें, आठ झिन लोगन घायल होगे। जगदलपुर के कोडेनार थाना क्षेत्र के बस्तानार ब्लॉक म एक ठिन चारपहिया गाड़ी ह अंते-तंते होके रुख ले टकरा गे। ए घटना म दू झिन माईलोगिन के संगे संग तीन झिन लोगन के मौकच म परान छूट गे। उहें, पांच झिन लोगन मन गंभीर रूप ले घायल होगे हे। संवाददाता ले मिले खबर के मुताबिक, ए जम्मो लोगन मन विशाखापट्टनम के रहइया रिहिन। एमन दंतेवाड़ा कोति जावत रिहिन। ओती, बलरामपुर जिला के औराझरिया घाट म ट्रक के ठोकर ले फटफटी म बइठे एक झिन मनखे के मौकच म परान छूट गे अउ एक झिन मनखे गंभीर रूप ले घायल होगे। एती, कोरबा जिला के बालको थाना क्षेत्र के चुइया के तीर एक ठिन गाड़ी ह पलट गे। ए घटना म एक झिन मनखे के मौत होगे अउ दू झिन आने मनखे गंभीर रूप ले घायल होगे। केंद्रीय सतर्कता आयोग ह आज ले 2 नवंबर तक सतर्कता जागरूकता सप्ताह के आयोजन करत हे। एखर ले लोगन मन के मदद ले सार्वजनिक जीवन म ईमानदारी ल बढ़ावा मिलही। सतर्कता जागरूकता सप्ताह के विषय निष्ठावान जीवन शैली राखे गे हे। आयोग के कहना हे कि एला अपनाए ले आज के युवा मन म संस्कार के भावना आगू आही। अउ अब थोरकुन समाचार सार म। सरदार वल्लभ भाई पटेल के जयंती ल राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप म 31 अक्टूबर के मनाए जाही। ए मौका म देश के 700 ले जादा जिला के लाखों लोगन मन ह एकता दिवस के कार्यक्रम म भाग लिहीं। मुंगेली उप जेल के फरार कैदी के मामला म जेल के पुलिस उप महानिरीक्षक ह उप जेल अधीक्षक जनकलाल पुरैना ल निलंबित कर दे हे। एखर पहिली दू झिन प्रहरी मन ल घलो ए मामला म निलंबित करे जा चुके हे। उहें, फरार कैदी ल खोजे जात हे। अउ दंतेवाड़ा जिला के किरंदुल अउ बचेली म पाछू रतिहा पुलिस ह छापा मार के 59 झिन जुआरी मन ल गिरफ्तार करे हे। अब एखरे संग छत्तीसगढ़ी समाचार बुलेटिन इहें सिरावत हे। जय जोहार।